Te juju bebo lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche ikkunu dol favorite gan mor agede, se gano mui ecche review guribar mui sujug peyong. Te ecche tomaidu anilunge se review an. Ganno nangan olode Ei Bojor Alphaloni. Goda YouTube-ot mui search marinei seyonge pachcho sobo Alphaloni gan mui sangade gurine dol peyong. Te siyottun mui ikko puri mile se gano already review banei jeyonge. Te ecche mui di nombor video bo mui review gorongor. Ibe olode Ei Bojor Alphaloni, thik age? Na bile onyo ganun dol no pang, ese ne bekkun dol pang, hintu ibe mor sangade gurine favorite. Ar jibe nahi team-o age, jibe nahi singer-un, tarare mui goda team-ottun mui hamakkai gurine Mizoram jekkene jem, hamakkai mui tarare lak pebar sem. Ei video through diyo mane mui tomare request gurim, hamakkai gurine mane ekkena somoi nigelebar seyo, tomare hujuli, mui tomar lumi hamakkai gurine ettor bar sang. No hintu mane 10 mas olo, gelle bojor June mas release oye, te ebo te just views hintu hom, 2.8 lakh views, siyan hintu bar bar dugor hoda, please support goro goi ei channel lo, ei ganno tumi hamakkai gurine support goro goi. Ta bahut bahut dhonyobad de mui Allyang Production ei channel ore, tara hub mane dol dol gan guri anon. Hintu mane unfortunately tara mane ganun sedok views no pan, jedok deserve goron. Te bebo lok Biju ji ego, ikkunu Alphaloni ebo. Te mui mone gorong Alphaloni ganun sanghatik gurinei dol on, karon bekkani jere serottedi jor pore, mane jor buyere je indi ei puro ei loi diye bui tui nei le bekkani phol paro nei le. Te senotte mane gom lage, scenery eno gom lage. Te ei particular location an jiyot nahi mane ei gano shooting gocchon, siyan sanghatik gurinei gom lage, ekdom Tonggor, Monogor, siyan dikkong bahut gom lage mor. Ebola je mui Gondasora gilung mane Agartala tun gari loi, te digilunge Monpari ne je pai, mane through the hills, left, right, balokkani state ot sigun age. Te digilunge se Monodot mane jum hadot mane jum mane Monun ekkena mane naked Mono me mane jum hadot gaj baj happon mane jarni mane sigi ure. Te siyani digide mane ei ganno loi mane match otte mane gom lagilo dia, mane mor siyani digide sin sekene dikkong mui ei ganno sekene mor monot utte mane. Ba ikkunu monot uder mor eriben mane mor se scenery ne aro monot uder mane. Mui ikkunu mane aro lungong mui iyot de Gondasora senotte iyot de Monan, Monan sangan gurinei hudu lungo bile patta nei, sobse fastest mane mon diye manjo Monan. Te ekkan sentence hoide, "Alphaloni hana dangor hoda noi, tor dum muye pele mane monanot iloi." Se sentence bari gom lage. Tar poredi last-e, last-e ekdom puro mane tara ari ari jadon, puro buyer mane, buyer bar mane jabo millo ne buyer mate. Sen bari gom lage. Overall hintu sanghatik gurinei gano dol oye. Ibe rating mo hamakkai gurinei 4.5 star rating dim out of 5 star. Te ei jaga anot mui berebar sem mui, jekkene mui Mizoram jem, ebo song mui Mizoram no jang belok, hamakkai gurinei mui Mizoram jem. Mizoram gele mane jaga anot berebar sem, by chance bajjo dol ole bere pelung, a bajjo dol ole do bere no pelung. Anyway, ei gano sanghatik gurinei dol oye, bebo lok support goro goi, hujuli guri mo torottun full support. Te bebo lok ei review ani dur judi video bo gom pide sale ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi first time eccho de channel lo ekka diyo gurinei subscribe guri diba. Te mui degonge bebo lok channel lo mane balok jone san hintu subscribe no goron, hamakkai gurinei subscribe guri dona. Te mui do jiddur parong ani dong do, tomar alsi no gore para bana mui, iyot de no mui music video update didong ba review banangor, iyot de interview yo ani dongor tomaidu, biography video bani dongor, mui nije personal je jaga gorong vlogs, vlogs o ani dongor, live stream o gorongor. Te jiyan sujug pai mui siyan gorongor, te duye gurinei ekkena tumi motte bilinei ekkena mane more support gorona, ekkena more appreciation gorona, iyot de ekka channel subscribe guri dona.